আমি আমার স্বইচ্ছায় আইছি, আমার পছন্দে আইছি, এখানো আমার ব্যাপার। আমি সংসার করতাম, আমার লগে তো আমার মা বাপে সংসার করতা না, আমার সুখ দুঃখ আমি বুঝমু। সম্মান গেছেগি, মানে তোমরার ফুরি আইচ্ছে, সম্মান তো যা যাইবার গেছেগি, অনে তোমরা আরো সম্মান মারিলা। আমার কারণে তাইন গলা পানিত নামছইন, তে তো আমি আমার হাতার পানিত নামা লাগবো। আমারে কেউ হিকাই দের না এখানো। আমার যথেষ্ট পরিমাণ বুঝ আছে, আর বুঝ না হইলে তো সম্মানী মানুষরে আমি আর ধরলাম না নে। বুড়া বেটাইতে নি এই খামটা করলো, বাচ্চার লাইফ ধ্বংস, আজকে কে নিব বাচ্চাটারে? আসসালামু আলাইকুম, আমি তামান্না। আমি আজকে লাইভো আইলাম, মানে আইছি একটা কারণে। আমার মা বাপে একটা বেইমানি মাতার কারণে আমি আইছি। আমার মা বাপে যেন কইলা, তাইনার লগে আমার যোগাযোগ নাই, কিবা আমি নিখোঁজ, কিবা আমারে ফাইরা না, কিবা সৈয়দ আহমদ আলী সাহেবে আমারে আইন্নিছইন কিডন্যাপ করি। আসলে তা না, ভুল বুঝাবুঝি এখানো। তে আমি আমার স্বইচ্ছায় আইছি, আমার পছন্দে আইছি, এখানো আমার ব্যাপার। আমি সংসার করতাম, আমার লগে তো আমার মা বাপে সংসার করতা না, দাদা, চাচা, চাচি তো তারা কেউ আইয়া সংসার করতা না, করলে আমিও করতাম। আমার সুখ দুঃখ আমি বুঝমু এখানো। তো আজকে আমি লাইভো আইছি ওখানোর কারণে, আমার মা বাপে কইছইন যে তারার লগে কুনু যোগাযোগ নাই। আমি আবার 2 দিন পরত তো আমি যোগাযোগ নিছি, আমার আম্মার লগে 1 ঘন্টা ফোনে মাতিছি। মাতার পরে আমি বুঝাইছি আমার আম্মারে। আমি এর 2 দিন বাদত তো আমি আব্বারে ফোন দিছি। ফোন দেওয়ার পরে আব্বা, আমি সালাম উলাম দিয়া মাতাইছি, আব্বা আমারে চিনইন না, বাদে আমি রাখি দিছি। আমার নানি এখনো লগে ওলা যোগাযোগ আছে, তে আমি কেনে যোগাযোগ করলাম না কিলান? ও যেন অনে বাড়াইলা, দাদা, চাচা, চাচি সকল যেন বাড়াইলা অনে। আগে যেন বেটার বাসাত থাকতে যেন 5 দিন গেল না গাড়ি, 10 দিন গেল না গাড়ি, কিতা কেউ করছে না, তাইনউ তো হেল্প করছইন। সকল তো অনে বুঝলা যেন এবারে জয় গেলা, মান সম্মান লইয়া টানাটানি মতো না। মানে সম্মান গেছেগি, মানে তোমরার ফুরি আইচ্ছে, সম্মান তো যা যাইবার গেছেগি, অনে তোমরা আরো সম্মান মারিলা। তোমরা তো আরো অনে দেশ বিদেশে সবতায় হুনে লাইভো আইয়া, অনে বাধ্যতার উপরে আমি লাইভো আওয়া লাগলো। আর আমারে কেউ হিকাই দের না এখানো। আমার যথেষ্ট পরিমাণ বুঝ আছে, আর বুঝ না হইলে তো সম্মানী মানুষরে আমি আর ধরলাম না নে। আর আমারে কেউ হিকাই দের না এখানো, কেউ নাইও। আজকে আমি একলা আইলাম লাইভর মাঝে, মানে মানুষও লইয়া আইতে পারতাম। তো আমার দাদা দাদি যেন বেশি, মানে আমার যেন দরদ বাইয়া পড়ি গেল। অতদিন দরদ থাকলে তো ইলা অয় না মানে। আর আমি, আমার মা বাপে যখন যেন আমার বয়স নাই, এই নাই, সেই নাই। আমারে যেন নানা বাড়ি নিয়া যেন আমারে বন্দি করিয়া বিয়া দিলাইতা আছলা আমারে। মানে বিয়ার মাত ঠিক করছইন, ফয় ফসল লইয়া গিয়া দেখিয়া আইছইন। দেখার পরে যেন, মানে আমি যে না করলাম, আমি এটা রাজি আছলাম না। আমি তো তাইনরেউ বিয়া করতে চাই। তাইনরে বিয়া করতাম করি আমি কেন কইছি বলে আমার মা কইছইন, অনো যাওগি। তাইনার কাছে আমি তোরে অনে নিয়া দিয়া, মানলাম আমারে। মাইয়া দিলে না আমারে গেলাম। গিয়া বিয়ার মাত ঠিক করলা, আমি কষ্ট করি আইলাম ছুইট্টা। তে হি সময় কিতা বয়স অইল না নি আমার? তারা তো বিয়া দিলাইতা আছলা। মানে আমি না করতাম না যদি, তে তারা বিয়া দিলাইলা নে। তে হি সময় বয়স তো কইছইন না, হি সময় বয়স তো কম না। আর অনে বেটা সম্মানী মানুষ, ইলেকশন করছইন আহমদ আলীয়ে, ওটার লাগি চাইরা, এমনে তো সম্মান গেছেগি আমার কারণে। আমার কারণে তাইন গলা পানিত নামছইন, তে তো আমি আমার হাতার পানিত নামা লাগবো। ও যে আমার আম্মা আব্বা ইতা যেন কররা, তা বেকার কইরা তো লাভ নাই। নিজের ফুরির সম্মান কইলা, আজকে তো আমি লাইভো আওয়া লাগলো আমার মা বাপর কারণে। আমার মা বাপে কইলা আমি যদি তাইন আহমদ আলীরে বিয়া করতে চাই, তে তো আমি যে করতাম, আমারে ত্যাজ্য পুত্র করি দিলাইবা, তা আমিও অনে তারারে ত্যাজ্য পুত্র করি দিলাইলাম। আমি আর মা বাপ চাই না, ইতা কিতার মা বাপ চাইতাম? যে মা বাপে নিজর ফুরির সম্মান বুঝে না, যে মা বাপে সাংবাদিক আইন্না লাইভ ছাড়ইন, দেশ বিদেশে মাইনষে দেখে, এটা একটা জনা। এমনে তো সম্মান গেছেগি, ঘরো চুপ হইয়া বই থাকলে তো শেষ। ও যে ফোনো মাতা কথা হইলে, এখান একটা বেইমানি মাত। তা আমার লাগি দোয়া করবা সকলে, ভালা থাকইন। আসসালামু আলাইকুম।